Bonzour Mr Speaker, mersi pou ganny en pti sans pou koze ozordi. Bonzour tou Manm Onorab. Bonzour lepep Seselwa ki a lekout. Mr Speaker, pou konmanse mon anvi dir ki mon'n apresye diskour Msye Faure, son Diskour Leta Lanasyon ler i ti prezante Mardi. Mon ti apresye son diskour akoz son ton, ton son diskour Mr Speaker, i ti kalm e tou keksoz mon krwar ti ok pou nou tou isi. Akoz Mr Speaker, avan eleksyon, pandan kanpanny, ler LDS ti ganny gete koman less development for Seychelles e nou ti ganny dir ki nou pou vin fer parti dan Lasanble. Nou ti pou fer Lasanble vin en dancehall kot nou ti pou pile e nou ti ganny osi dir, ganny trete koman bann lisyen dan semen. Mr Speaker, mon anvi dir sa, servi sa detrwa pti mo pou demontre sa gran sanzman dan latitid Msye Faure. Ozordi nou'n remarke ki LDS in nepli vedir sa bann keksoz ki mon'n dir. Ozordi LDS i vedir lots of development for Seychelles. Lekleraz dan Sesel, lazistis dan Sesel e laverite dan Sesel. Se sa ki nou reprezante ozordi. E Msye Faure in rekonnet sa Mr Speaker. Nou tou ki la dan lasal, mon krwar nou'n rekonnet sa. E wi Mr Speaker, parey Onorab Herminie in dir taler, wi nou ti aklanm li, nou ti donn li en standing ovation. Nou pa'n donn li sa akoz nou'n anmoure ek son bann parol Mr Speaker, ouswa nou'n tonm anmoure avek li, li menm. Nou ti donn li sa Mr Speaker akoz enn, parey Leader Lopozisyon ti dir, sa msye i pa'n maltret personn. Son ton ti ok. I pa'n fer parey lezot son bann predeseser ler zot ti vin dan Lasanble kot zot ti maltret nou. Selman apre par deryer nou bann bon nide ki ti ganny pran, zot ti fer en pti netwayaz avek, apre sanmenm sa nide ki zot ti anvoy ek nou. E li Msye Faure i pa'n fer sa. I konnen nou annan bon nide e in aksepte Mr Speaker dan son diskour. Me par kont Mr Speaker, apre ki Msye Faure in fer en zoli diskour, konmsi mon'n feel en mannyer ler mon'n tann serten Onorab, legzanp Onorab Sebastien Pillay par egzanp Mr Speaker, ki'n vin fer nou krwar ki dan diskour Prezidan Faure napa nanryen ki nou dan LDS nou kapab asosye nou avek, Mr Speaker. Mon a dir ou akoz Mr Speaker. I ti dir nou ki Msye Faure in sok nou. Msye Faure in sok nou ek kwa Mr Speaker? Mon pa war ki'n sok nou. Akoz enn, mon a dir li Mr Speaker, tou sa bann keksoz ki Msye Faure in koz lo la, ou menm ou pou admet ek mwan Mr Speaker, nou'n ansanm dan bann travay lo teren, bann lepok eleksyon, tou sa bann keksoz nou'n koz lo la. Nou'n koz lo ledikasyon. Nou pa'n koze lo ledikasyon? Menm si ozordi in vini, nou'n dir met resours dan lekol. Ozordi en ta zot in vin koz lo la. Fer koz ek bann paran. Tousala nou'n dir lo pick-up. Fer sir ki nou lekol i vin en landrwa kot i gou pou manrmay aprann, Mr Speaker. Kot lezot paran, lezot pti dimoun ordiner ki pa le met zot piti dan lekol gouvernman, senpleman akoz sistenm laprantisaz petet pa tro tro bon, zot al Independent School. Pou ki zot kapab ganny sa konfyans dan nou lekol, zot ava vin met zot zanfan dan lekol, kot zot osi zot kapab fer en pti saving. Tousala nou'n dir, Mr Speaker. Nou'n koz lo la fortman. Nou'n koz lo lasante. Mon pa trouv nanryen gran keksoz dan sa ki'n dir ki'n sok nou, Onorab Pillay. Nou'n koz lo lasante. Nou'n dir ki lasante, fodre ki nou aranz nou lasante, fodre nou fer dimoun ganny konfyans dan nou lasante, donn resours bann dokter, bann ners, pou ki dimoun ava annan konfyans dan lasante e ki dimoun pa pou ler zot al lopital zot pou per, an krwayan ki la konmela persepsyon ki annan lo lasante, si ou antre, ler ou sorti, ou sorti dan kat plans. Koumsa i ete. Dimoun pe plifere al Sri Lanka, dan Lenn. Nou'n dir annou met resours pou devlop nou lasante. Mr Speaker, nou'n koz lo pri lavi. Nou'n koze, nou'n dir, nou'n koz lo bann komodite. Onorab De Commarmond, Onorab, eskiz mwan, Onorab Leader Lopozisyon, Msye Ramkalawan, i annan plis ki 20 an i pe pres tou sa bann keksoz ki la. Nou dan Lopozisyon nou'n koze, nou'n dir. Ozordi, zot dir ki nou'n soke. Mr Speaker, nou'n koz lo drog. Nou pa'n koze lo la? Ou osi ou'n koze. Nou'n koze ki mannyer drog pe afekte nou pei, ki mannyer ki fodre nou pran bann mezir neseser pou nou elimin li, akoz bokou nou zenn. Onorab Paul, Onorab Noline in koz lo la, La Digue, mannyer nou bann zenn pe ganny afekte. Nou'n koz lo la nou osi, Mr Speaker, kot bann paran, kot nou bann vyeyar, nou bann vye dimoun pa kapab pran en bon retret, Mr Speaker. Bann zenn ki lo drog pe vol zot. Nou'n koz lo la, Mr Speaker. E zot dir ki nou'n soke. Mwan, mon pa'n sok lo nanryen akoz tou sa bann keksoz ki la, Mr Speaker, nou isi dan Lopozisyon, mwan, i annan 15 an mon dan politik full time, mon'n koz lo la. E i annan 25 an nou pe koz lo la. Zot ozordi ki zot pe koz lo la, zot dir nou'n soke. Mr Speaker, taler Onorab Basil Hoareau, Onorab Hoareau in dir, in koz lo, o, nou pa lager nide. Mon donn ou tou parfe rezon, Onorab Hoareau. Wi, nou pa pe lager nide. Me selman kot i annan kredi pou donnen, nou bezwen donnen. Onorab De Commarmond, yer dan son diskour, in dir ki tou sa bann nide ki Msye Faure in vin avek, se sa bann bon nide ki zot in mete dan zot manifesto, Mr Speaker. Be mon a dir li en keksoz, eski Minis pour Lafanmir ti annan dan zot manifesto? Napa, Mr Speaker. E mon a dir en keksoz, Mr Speaker, ou, si mon manti, ou a dir mwan. Ou ki ti koz lo la en zour dan en meeting. Ou ti dir, dapre ou vizit ki ou'n fer, ou'n war lapovrete, ou'n war bann sitiasyon bann fanmir, Mr Speaker, ou'n dir ki si ou ti annan pouvwar en zour, ou ti pou kree en minister ki apel Minister pour Lafanmir. Si mon manti, Mr Speaker, ou a dir mwan. Be sa pa se nou nide, pa dan manifesto Parti Lepep sa. Mon pa'n mansyonn manifesto, mwan! Dan mon koze, I didn't mention that. Ou ti dir. Ou pa'n ekout byen ki mon'n dir. Ou ti dir, wi, be akoz, petet si mon pa'n konpran byen, set akoz ou pa'n koz ditou lo repons Leta Lanasyon, Onorab De Commarmond. Onorab Loizeau, kontinyen. Eskiz mwan pou dir, e Onorab Pillay osi. Mr Speaker, an kontinyan mon diskour, an sortan lo drog ki mon'n koz lo la taler, mon anvi vin koz en pe lo bann travayer etranze ki nou'n koze, problenm ki pe koz dan pei. Nou, nou pe dir annou ankouraz nou bann travayer Seselwa pou pran bann plas. Ozordi, nou'n koz longman lo NDEA, zot rapel? Zot ti dir ki nou problenm ek Irish? Nou ti dir ki i en depans. Si nou annan Seselwa ki kapab fer sa bann louvraz, zis nou larzan pe ganny tire, pe pey sa bann dimoun. Ozordi, Mr Speaker, ozordi nou war Msye Faure in apwent trwa dimoun pou vin ansarz NDEA. E ler mon get CV sa bann dimoun, Mr Speaker, mon pou donn ou zis enn. Msye Labonte, en Seselwa, in fer 37 an dan Lapolis. I ti Depite Komisyoner e i annan en degre dan lalwa, Mr Speaker. Mon'n al lo internet, mon'n ganny sa. Pour Msye Scully, zanmen mon'n war nanryen lo li ki annan, Mr Speaker. La ozordi mon war ki nou annan Seselwa kalifye, e mon asir ou, Mr Speaker, si nou al fouy ankor, kantite Seselwa kalifye ki annan pou fer bann travay, Mr Speaker, i enkrwayab. Mwan, mon enn, Mr Speaker. Mr Speaker, e par kont, Msye Labonte ti kapab vin Komisyoner Lapolis, olye anmenn sa ta Sid Afriken ki nou tande pe travay kot Lapolis. Be pa nou annan dimoun? Lala! Nou annan dimoun kalifye ki kapab fer sa. Zis ti en depans, Mr Speaker, e tousala ti en bann fardo ki zot in anmenn lo nou. Mr Speaker, ozordi, mwan mon apresye, mon apresye travay. Mon apresye travay ki nou Lasanble pe fer. E Prezidan Faure in dakor ek nou. E Mr Speaker, e la, mon pou donn en laplodisman avek ou leadership ek ou sekretarya, ler nou ti antre avek ti gin resours, sa travay ki nou'n fer, Mr Speaker, i vo plis ki sa 5 an ki en group dimoun dan mazorite ti fer dan 5enm Lasanble, Mr Speaker. E mwan mon pou donn ou en lanmen pour sa, akoz ou en dimoun, pandan sa 3 mwan, ou'n montre ki nou kapab travay. Mr Speaker, mon kontan ki Msye Faure in admet ki LDS i nepli "Less Development for Seychelles". Ozordi, Mr Speaker, nou, nou pe ganny gete konman bann boug rezonnab ki zot kapab frekante. Lontan non. Lontan non, Mr Speaker. Nou ti ganny gete, nou nide pa ti enportan pour zot, menm ti bann bon nide. Mon pa konnen ki sa sanzman ki'n arive. E Mr Speaker, mon anvi dir, ozordi, si sa bann keksoz pe arive, mwan toultan mon dir, mwan, mon pe get zot avek lizye byen kler, mwan. Eski, si zot ti an mazorite, eski tou sa bann keksoz ti pou arive, Mr Speaker? Sa ki mon pe met dan mon lespri. Mwan, mon pa tro krwar i ti pou arive tou sa bann keksoz, Mr Speaker. Akoz enn, Msye Faure pa ti pou Prezidan ozordi. Konnen akoz? Msye Michel pa ti pou sote. I pa ti pou ale li, Mr Speaker. Akoz li i en boug ki kontan kontrol li. Si zot latab ti arive ziska la, ou ti pou trouv li Leta Lanasyon la. Akoz in perdi kontrol, i pa kontan travay koumsa, in sorti. Alor se pour sa rezon ki Msye Faure in gannyen. E mon asir ou, si zot ti an mazorite, sa bann keksoz pa ti pou sanze, Mr Speaker. Keksoz ti pou kontinyen parey avan, kontrol, kontrol e kontrol. Sa koumsa i ete, Mr Speaker. E mwan, mon krwar ladan. Mr Speaker, sa i fer mwan mazin lontan ki zot ti dir. Zot konnen sa sanson, sa fame sanson ki zot ti sante, Mr Speaker, dan zot rally partou, "si ou balans sa latab, lasyet manze pou savire". Zot mazinen, Mr Speaker? Zanmen mon a oubliy sa sanson. Sa sanson pa pou zwe ankor, sa sanson, Mr Speaker. Ou konnen sa sanson? Non, mwan, mon pa pe riye, mwan, Mr Speaker. Mwan, ler mon koze, i annan i krwar mon pe dyok. Mwan, mon pe koz serye, sa sanson pa pou zwe ankor, sa, Mr Speaker. Akoz ozordi, lepep Seselwa in met konfyans dan nou. Ozordi, latab in balanse, in menm ranverse, napa okenn lasyet manze ki'n savire. Okontrer, Mr Speaker, lasyet in vin pli gran. Ozordi, mon a dir zot, dimoun pe ganny plis ki zot pe gannyen. Mon a donn zot en legzanp, Mr Speaker. Akoz ozordi latab in balanse, plis dimoun, lapey in ogmante. Dimoun ozordi pe ganny 8,000 e pli ba, zot pa pe pey taks. E zot i pe fer plis. Menm si i pa ase, nou konnen i pa ase nou. Selman in mont en pti gin. Nou bann dimoun aze, ozordi zot sekirite sosyal in ogmante, in sorti 3,000, in ariv 5,050. Be latab in balanse. Zot lasyet pa'n savire, Mr Speaker. 13enm mwan lapey i plis, Mr Speaker. Sa, tousala ti bann propagann, Mr Speaker, ki ti pe servi zis pour kit zot la. E ozordi, Mr Speaker, mon remersye tou dimoun, lepep Seselwa, ki sa voyaz pa'n ekout zot, Mr Speaker. Nou bann dimoun pa'n ekout zot e nou bann dimoun in donn LDS sa manda pour vin travay. E Mr Speaker, tou sa bann bon nide nou pe met devan, i annan dimoun pe menm mazinen akoz lontan zot pa ti la? Mwan, dimoun dan distrik i dir mwan. I annan bann dimoun siport Parti Lepep i dir mwan, Onorab Loizeau, mon regrete konmsi dan lepase nou pa'n vot pour zot. Dimoun pe war. E Prezidan Faure pe war sa travay ki nou pe fer, Mr Speaker. E zot ozordi zot pe war. Nou ozordi, Mr Speaker, avek en mazorite, nou pe fer zot laba kapab koze, tir sa ki zot lestoman, Mr Speaker. Nou, nou pe fer zot fer sa. Ozordi, Mr Speaker, si Onorab De Commarmond ki ti siport Prezidan Michel koze, so ozordi i kapab lager portre Msye Michel lo miray dan parti. Si ozordi i kapab fer sa, Mr Speaker, se akoz nou isi la. Nou isi, Mr Speaker. E parey Onorab Hoareau taler, Mr Speaker, i gou pour riye, selman keksoz i serye. Annou riye wi, selman annou met dan nou latet sa bann keksoz i serye. Ozordi Onorab Lemiel, i fer mwan mazin ou, mon ser. Onorab Lemiel yer in admet ki i annan en divan sanzman ki'n pase. Mr Speaker, be kot nou ti pou tann sa lontan? Nou, nou ti pe rod sa divan sanzman, nou, nou'n rode lontan. Onorab Lemiel in koz lo la, mon kontan. Savedir, Mr Speaker, i montre ki i annan bokou zot ti pe espere sa sanzman, me selman zot ti pe ganny anmare, zot pa ti kapab fer nanryen. Ozordi mon byen kontan. Ozordi nou kapab koze, koze byen. E menm taler ler mon'n debarke, Mr Speaker, lapli ti pe tonbe, mon'n ganny prete en parasol rouz avek Onorab Valmont pour mon pa mouye. Nou ti kouver nou de so, nou ti vini. Ozordi in montre ki atraver nou an mazorite, nou'n sanz mindset sa gouvernman. Kwa? Mon pa'n tande. Order! Mon konnen zot in soke. Zot in soke pour war Prezidan Faure ozordi ekout nou. E nou konnen, Mr Speaker, tou leaders konmela, zot annan zot azanda. I pa vedir ki sa bann bon parol ki zot vin dir, zot vin dir akoz zot anvi dir. Zot vin dir zis pour zot reste la pour en ta letan. Onorab Hoareau in dir taler, pour ki Prezidan Faure pou la ziska 2025. Savedir, mwan mon anvi dir avek lepep Seselwa, pa tro, tro, tro tonm anmoure avek sa bann zoli parol, Mr Speaker. Akoz bann leader zot anbisye, sa bann zoli parol zis pour zot kit zot la. Tan ki nou, nou en bon lopozisyon la, zot i ok pour zot lead gouvernman. E mwan mon anvi dir, remind bann dimoun ozordi, zis mazinen, Mr Speaker, sa bann bon lide ki nou pe met devan, zis mazinen si en gouvernman LDS ki ti an plas. Zis mazinen. Onorab De Commarmond pe riye, 40 an zot in la. Zot pa ti a kontan war en nouvo gouvernman? Zis mazinen mannyer nou ti pou tret zot byen. Zot nide ti pou ganny pran. Nou ti pou travay ansanm, Mr Speaker. Ou konnen akoz nou ti pou fer li byen, Mr Speaker? Nou ti pou fer li ek leker nou. Nou pa ti pou zis koze. Akoz nou konnen kwa soufrans, kwa lopozisyon. Nou ti pou fer li ek leker. E Mr Speaker, an terminan, mon anvi remersye lepep Seselwa ki'n donn sa sans Sesel. Zot in donn sans Sesel pouvwar pour donn nou sa sans pour anmenn laklerte, Mr Speaker, dan nou pei. Ozordi, nou dan LDS, Mr Speaker, nou'n parey en tors. Nou'n parey en gran tors 12 batri, Mr Speaker, nou kler partou. Nou'n kler partou, Mr Speaker, dan tou sa fernwanr. Mr Speaker, mazinen, petet zot pa pe realiz sa. Nou dan nou pei, nou pei parey nou lakaz, Mr Speaker. E ler nou netway li prop, nou anmenn laklerte, i bon pour tou Seselwa. Se sa ki nou'n fer dan LDS. Nou'n klere, Mr Speaker, nou'n kler dan tou trou. Nou'n war bann Ali Baba, nou'n war bann serpan, Mr Speaker. E menm sa dernyen pti lakaz zarennyen anler dan kwen, nou'n klere, nou'n fer netwaye, Mr Speaker. Nou'n fer li akoz? Nou'n fer li pour Sesel e pour tou Seselwa. E nou dan LDS, nou pou kontinyen travay nou. E mwan, mon anvi dir zabitan Bel Air, dernyen fwa, en fwa dan en konvansyon, mon ti dir mon donn mon lavi mon distrik. Wi, mon'n fer li sa voyaz, mon fer sir ki mon'n travay pour Sesel e pour mon distrik. Mon anvi dir ek zabitan mon distrik, kont lo mwan, nou pou travay pour nou pous nou pei pli devan. E Mr Speaker, mon remersi Bondye ki mon ankor annan sa kouraz, lafors pour mon kontinyen kapab fer sa travay. E mon felisit zot ankor en fwa, mon bann zanmi, akoz sa ki nou pe fer, parey toultan mon dir, Onorab Herminie ti remind mwan lotrozour, nou pe fer li pour zot osi. Toultan mon pou repet sa, Mr Speaker. Mon pou fer li, nou pou fer li pour zot. Ler zot osi zot pou vin parey nou dan lot kote, ler nou vin dan Legzekitif, Mr Speaker, nou pou fer li pour zot, pour zot osi zot pou kapab fer parey nou, nou pe fer ozordi. Mr Speaker, mon a dir ou mersi, mon konnen mon'n koz en pti pe plis. Mon a dir ou mersi e a la prosenn fwa. Mersi, Mr Speaker.